Dia gumbate. Eme kole ngasang oke saki anak empu. Neka ge one lalong raci. Kurut palang ngo one salang dangka. Kurut doong one salang dangka. Ngo salang agu paten kamping ite Morin Ngaran, ceki agu wura, itan ngaso balang ata cucung, nggitu kole ite ngasang lami ngo one salang dangka ho'o. Nggitu kole ite ata lami one lingko cocak ho'o. Mai ge lalong. Lalong raci. Kurut palang taungs ngasang kole ndekok apa rami. Oke saki rami. Nggitu ngasang oke ndekok rami. Kurut palang taungs sangged beti. One wae wa waes lau. One leso sale. Loro wae roncos do beti. Wa le wae wa. Nggitu kole ngasang ndekok. Nggitu kole ngasang saki. Mosel cala nakan wali kaku keta palang. One mai palang ngo wali ngasang jaong doon kole kaku, denge lite ngasang salang dangka. Denge lite Morin Ngaran, denge lite parn awo kolep sale, awang eta ngasang tana wa. Denge lite golo lonto, mbaru kaeng, wae teku, songgol natas labar, bate uman kuta lantum langkas macam pong one main. Sampe gu tere len palang hitu ngasang oke saki, nggitu ngasang keti ndekok. Ya anak gila, gila ke depan.